Ååʹn mon siõram nåkam hääʹsǩes siõr tuin. Vuõššân mon piijam tävvrid pååʹrd ool: ruõʹpsses päll, rosttovkääʹlles päll, silbbpäll, ǩiʹnttel, kuklniiʹǩǩ keäʹpper, ceerkav, puäʒʒ da täʹsnn. Koet muʹštted, mõõk tävvar pååʹrd âʹlnn lie. Mon-ba peeitam täid tävvrid. Mooštak-a veâl pukid tävvrid? Na, mon-ba vääldam õõut tävver meädda. Äärvak-a ton, mii tävvrid tõt lij? Šiõǥǥ, nuʹtt-i lij, täʹst tõt lij. Väʹlddep oʹđđest. Äärvak-a ton ååʹn, mii tävvrid lij meädda? Šiõǥǥ, nuʹtt-i leäi, kuklniiʹǩǩ keäʹpper. Lââʹzztep-a måtmid tävvrid. Aʹŋǧel, ââʹleǩ päll, preäʹnneǩ da lååddaž. Ååʹn lij vaiggääb. Na, mon-ba vääldam eʹpet õõut tävver meädda. Äärvak-a ton ååʹn? Smiõtt tääʹrǩeld. Šiõǥǥ, silbbpäll. Vueiʹttep siõrrâd tän siõr dååma še. Šiõǥǥ rosttov vueʹrddemääiʹj.